Semtirnak bung 30. A pasal Jakob hrangih fa pakhat hman a hrin lo cu Rachel in a ruah tikah a u Leah cu a nahsik zet. Jakob hnenah, "Fate i pe aw, culole ka thi ding," tiah a ti. Cutikah Jakob cu a thin a heng ih, "Pathian ih ai cu ziangtin so ka awh thei ding? Fate a lo neihter lotu cu amah Pathian a si si," tiah a ti. Cule Rachel in, "Asile ka hrangah fate a nei ih cuticun kei khal naute ih nu ka si ve theinak dingah hi ka salnu Bilhah thawn pawl aw uh," tiah Jakob cu a ti. Cuticun Rachel in a salnu Bilhah cu a pasal hnenah a pek ih a pasal in Bilhah cu a ihpi. Bilhah cu nau a keng ih Jakob cu fapa a hrin. Cutikah Rachel in, "Pathian cu keimah ih lam ṭangin thu a rel a si. Ka thlacamnak a thei ih fapa i pe," tiah a ti ih a hmin ah Dan a sak. Cuih hnuah a salnu Bilhah cu nau a keng sal ih Jakob ih fapa pahnihnak a hring. Cutikah Rachel in, "Ka u neh dingah nasa zet in ka zuam ih ka nehsuak a si," tiah a ti ih a hmin ah Naftali tiah a sak. Cun Leah khal in fate a neih lohli lo kha a theih awk tikah a salnu Zilpah cu Jakob ih ihpi dingah a pek. Cule Zilpah cun fapa a hring. Cutikah Leah in, "Ka van a ṭha a si," tiah a ti ih a hmin ah Gad a sak. Leah ih salnu Zilpah in fapa a nei sal ih Leah cun, "Ziangtluk in so ka lung a awi. Atu cun nunau hmuahhmuah in mi lungawi tiah in ko ding," a ti ih a hmin ah Asher a sak. Cule sangvut lak caan ah Reuben cu hramlak ah a feh ih lengai rah a hmu ih a nu Leah hnenah a pek. Cutikah Rachel in Leah cu, "Na fapa ih rak kenmi lengai rah cu malte in i ṭhen ve aw," tiah a dil. Asinan Leah cun, "Ka pasal i lon hi tawk na ti lo maw? Ka fapa ih lengai rah khal maw a lak hrih na tum?" tiah a ti. Cule Rachel in, "Na fapa ih lengai rah i pek a si le tuihzan cu Jakob hnenah na it ding," tiah a ti. Cuih zanlam ah Jakob cu hramlak in a rung tlung tikah Leah cun a va hmuak ih a hnenah, "Tuihzan cu ka hnenah na ih a ṭul, ziangahtile ka fapa ih lengai rah in Rachel hnen ihsin ka lo sang a si," tiah a ti. Cutiih cuih zan cu Leah thawn an pawl aw. Cule Pathian in Leah ih thlacamnak cu a theih hrangah fa a von ih Jakob cu fapa panganak a hrin. Cutikah Leah cun, "Ka salnu cu ka pasal hnenih ka pek ruangah Pathian in ka laksawng i pe zo a si," tiah a ti. Cuhrangah a fapa cu Issakhar tiah hmin a sak. Leah cu fa a vun lala ih fapa paruknak a hring. Cutikah Leah cun, "Pathian in laksawng sunglawi i pek. Fapa paruk ka hring zo hrangah atu cun ka pasal in i duh thlang ding," tiah a ti. Cuhrangah a fapa ih hmin ah Zebulun a sak. Cuih hnuah fanu pakhat a nei ih a hmin ah Dinah a sak. Asinan Pathian in Rachel cu a hngilh lo. A thlacamnak a thei ih fa a nei thei dingin a tuah. Rachel cu fa a von ih fapa a hring. Cutikah, "Fate nei thei lo ih ka ningzahnak cu Pathian in i laksak zo. Pathian in fapa dang i pe hrih hram seh," tiah a ti ih a hmin ah Josef a sak. Jakob le Laban thu an el aw. Josef suah hnuah Jakob in Laban hnenah, "I thlah thlang aw, ka khua le ka ram ah ka kir duh thlang. Ka nupi pawl le ka fate pawl tla cu i pe awla ka tlung ding. Anmah co duh ah ziangtluk in na hna ṭha tein ka ṭuan ti cu na thei ko," tiah a ti. Cutikah Laban in, "Thusimnak tikcu i pe hram aw. Nangmah ka hnenih na um ruangah Bawipa in thluasuah vanluh i pe ih ka ṭhangso ti hi ṭin zohnak in ka thei a si. Cuti a si ruangah na hlawhman i sim awla ka lo pe ding," tiah a ti. Cule Jakob cun, "Ziangtluk in na hna ka ṭuan ih na ṭilva pawl ka khal sungah ziangtluk in an pungzai ti cu na thei thluh ko. Na hnenih ka thlen pekte ih malte lawng na neihmi atu ah siar cawk lo an si thlang. Keimah ruangah Bawipa cun thluasuah vanluh a lo pe taktak a si. Atu cu keimah ih hrangah ka ruah caan a si ve thlang," tiah a ti. Cutikah Laban cun, "Cuti a si le ziangso ka lo pek ding?" tiah a sut. Jakob in, "Hlawhman zianghman ka duh lo. Ka lo ngenmi i pe ding a si le na ṭilva pawl hi ka kilkhawi hrih ding. Ka lo ngenmi cu tuihsun ah na ṭilva pawl lakah ka vak ding ih tuu note a dummi hmuahhmuah le a ṭialmi tuu pohpoh, ṭialcip ih a ṭialmi siseh, ṭialkau ih a ṭialmi siseh, ka la ding. Cule a ṭialmi me pohpoh, ṭialcip ih a ṭialmi siseh, ṭialkau ih a ṭialmi siseh, ka la ding. Cuvel cu ka hlawhman ah ka duhmi a si. Cuticun ka fel le fel lo hmailam ah na thei ding. Ka hlawhman cu na thei fel duh ih na zingzoi tikah tuu a dum lomi le me a ṭial lomi cu ka neih na hmu a si le a ruk ih rukmi a si tiah na thei ding," tiah a ti. Cutikah Laban in, "A ṭha a si, na sim vekin ka tuah pei," a ti. Sikhalsehla a cuih sun rori ah Laban cun mecang ṭialcip le ṭialkau ih a ṭialmi le mepi ṭialcip le ṭialkau ih a ṭialmi pohpoh, asilole a rang in a ṭialmi hmuahhmuah le tuu a dummi hmuahhmuah tla a lak thluh ih a fapa pawl ih khalh dingin a ret. Cule Jakob ih umnak ihsin ni thum ban ah a fehpi hai. Cun a tangmi Laban ih tuu le me pawl cu Jakob in a run khal. Cule Jakob cun thil thuang le hriang kung ih a ṭek pawl a lak ih a hawng a hrek in a hawk ih funghreu ṭial ah a tuah. Cuih funghreu ṭial pawl cu ṭilva pawl ih tidai innak tikuang sungah a tung in ṭilva pawl hoih in a ret. Ziangah hitiin a ret ti le tidai in dingih ṭilva pawl an rat tikah an pawl awk ṭheu ruangah a si. Cuticun funghreu ṭial hmaiah me pawl cu an pawl aw vivo ih fate an hrinmi pawl cu a ṭialmi, ṭial ngan, ṭialcip le ṭialkaumi lawnglawng an si. Cun Jakob in Laban ih tuunu pawl cu a dan ih a pa thawn a dangah a ret. Cun cu ṭheh in Jakob ih tuucang ṭial le a dum pawl thawn lawngin a pawl awkter. Cuticun Laban ih tuurual sung ihsin Jakob cun a tuurual kha a zaiter vivo a si. Cule ṭilva lakih a harhdammi le a cakmi an pawl awk tikah fa ṭial an vun theinak dingah a funghreu ṭial pawl cu tikuang sungah an hmai hoih in a ret. Asinan ṭilva ṭawnṭai pawl an pawl awk tikah funghreu ṭial cu a ret lo. Curuangah ṭilva ṭawnṭai pawl cu Laban ih ta ah an cang ih a cak deuh pawl hmuahhmuah cu Jakob ih ta ah an cang. Cutiin a rei hlanah Jakob cu milian zet ah a cang. Ṭilva tampi, salnu salpa le kalauk le lak tampi a nei.